Bona sëra y bëgnodüs indô a Scenar, trasmisciun d'ert y cultura ladina, incö cun chisc argomënc. Hans Rabanser porta a la lum la formes ascundudes tl lën. Manuel Crazzolara, n jëunn cun n gran talent per l rispl y i peniei. Dino Gilarduzzi ie passà dal sport a l'ert y à l cuer daviert per la cultura ladina. Hans Rabanser da Urtijëi se vëiga bele danfora la forma tl lëgn. Al á ma plü bria da ti jí do cun i scarpí por porté a la löm figöres scialdi fines y de gran belëza. Ie é fat doi ani de scola d'ert a Urtijëi. Po ei abù la fertuna d'avëi n drë n bon moaster. Ie é abù la fertuna de ruvé da Adolf Vallazza, che m'à dat debota y riesc la defrënzia danter ert y artigianato, y chël l rengrazii al didancuei mo for. Tlo vëijen mo doi reliefs che é fat cun 14, 15 ani tla scola d'ert. A mi me savovel bel, ntlëuta bele, a fé Akt, a fé torsi, y ie rate propi che l me resterà for. I lëures che ovi ntant tlëuta da ziplé me dajova nia plu la sudesfazion che me ësse aspità, pona ovi lascià de ziplé. Fovi jit te scola a lauré, tl impiego pubblico, che m'à ënghe savù drët bel, ovi bën bò tëmp liede y é po scumencià a fé la fotografia. Y l'Athesia m'ova po apustà doi libri da me, che ovi fat deberieda cun Roland Verra, ël ova scrit, ie é fat ju la fotos. É fat n liber sun Val Gardena, é fat n liber sun la Ladinia, che nes à dat a nëus drët de gran sudesfazions. Ngali, do n 30, 35 ani, ruven al pont che n dij: śën, cie dëssi pa śën mo fé? Po ovi lascià de fé la fotos, feje praktisch mé plu la fotos a mi lëures, per mëter te internet, per mëter te mi catalogs y per mi mostres y per mi placac. Ie é ënghe depënt n pue, dessenià sowieso truep, coche duc nëus, ma la scultura me dà einfach plu libertà, plu canche é n tlapon dan me, chël me dà na forza da laite ora che la pitura ne m'à nia dat. Ie son plu per la scultura. L lën, chël ie chël che crësc ntëurvia, chël che crësc da nëus, da mont, chël me sà mi materia che é l plu gën. Lën toli dut, toli nce pinch, toli nce pëc, iló ne sonsi nia muel, basta che l lën à na bela forma. Y da la forma dl lën vëiji ie cie che feje. Ie ti cële al lën, y coche l ie gros o turont o stort o lonch o curt, nscì devënta mi torsi, nscì devënta mi scultures. A mi me sàl bel a unì tlo do cësa, me tò mi tlapons y fé genau chël che me sà bel. Ie é scumencià cun na mostra via tl Istitut Ladin Micurà de Rü. Y pona ovi fat pea ora al Ciastel Prösels na coletiva. L plu butà m'ovel a Bulsan la fiera dl'ert. Iló ovi po cunesciù na galaria de München, che m'à po nvià, cun Gerhard Kittel, che ie mort bën bò da jëunn, ovi pudù fé pona cun la scultura, ie ove bën 14 scultures y l auter n 30 pitures, y l fova stat na mostra plutosc bela. Tres na galaria de Lindau fovi ruvà a Köln, a la Fair Art de Köln, y iló ei po cunesciù na urganisazion de Hannover, che m'à po pià do n valgun lëures. L s'à ënghe purtà pro che a Bulsan ei cunesciù n galerista dl Garda, che à dit che ëi fej pa na biennale uni doi ani tl Kenya, y po cun n mi cumpani, Uli Moroder, ans fat pea dan doi ani te sta biennale. Tl daunì me lasci unì cie che vën, ie son daviert a dut, che dut ie na surpresa y dut ie bel tla vita de na persona. Le jonn Manuel Crazzolara da La Ila á bele da pice insö albü tröpa ligrëza cun le dessëgn, y al á sigü ciafé para te cöna ince n gran talënt. I ti aodun ch'al pois porté inant tla vita süa pasciun y sües capazités. La pasciun por le dessigné, chëla âi bele ciafé da pice insö, y spo dedô cun le tëmp ái ciaré da svilupé tres deplü. Aldedaincö ciari ince ciamó tres deplü da jí inant cun le dessigné y da mioré vigni ota var por var en plü. La tecnica che iö toli plü gonot, chël é dessigné cun le raisplais, y chësta tecnica m'á dër ispiré, che fora de chël pói fá dessëgns plü realistics. Chël é einfach na bela sensaziun che i sá che i sun bun da dessigné do magari porsones, deache chël vëighi na cossa nia dër saurida. Al é döt chël, ciari da perfezioné tres deplü magari i müsc o insciö, che ai somëies dër a la realté y a la porsona instëssa. N'atra tecnica de dessëgn che i á ince porvé fora, chël é cun i corusc a ega, y ince cun chisc corusc ái iö orü porvé sce i ê bun da fá valch realistich y porvé da le fá dër tl dettaglio. Dessëgns cun i biri normal, allgemein, feji ince, chël é n pü' plü n stile da cartone o fumetto, mo al é ince n ater stile che me sá ince interessant da fá, che an é n pü' liberi a fá valch d'ater y nia tres ma valch massa serio, valch dër realistico. Iö canch'i dessëgni scuti tres musiga, pur me la musiga tl dessigné é dër important deach'ala me tira fora dl monn real y sun bun da jí te mi monn y spo sunsi ince bun da creé tres valch de nü y descedé la mia fantasia. Pur me él dër important ch'i sides bun da rajunje n travert, ch'i sides bun da fá l dessëgn sciöch'i me l vëighi tl ce. Y pëii tres ia cun n'idea ch'i me vëighi tl ce y iö chël mëssi fá. Dessëgns pur manifestaziuns ái ince messü fá n per, bele 6 agn ái iö fat l'ediziun dl placat dl Summerend, y vigni ann me l damani danü, ch'i á tres dër gën. Pur l'aziënda y l'associaziun turistica dl'Alta Badia ái ince messü fá n per de dessëgns pur manifestaziuns, y á ince albü la poscibilité de fá inviti da noza. Y ince n invito dl Maturaball. Pur la scola de schi da Calfosch ái ince messü fá n libretto cun dessëgns ma blanch y fosch pur i mituns da colorí, y chël ái ince fat pur plö agn, y les chertes da Nadé vigni ann, dailò che l dessëgn rüva ince spo söl menü pur i ghesć che é ilò tl albergo. Al m'é ince gnü damané n iade da fá n logo pur i ministranc da La Ila, i Minis La Ila, y chësc logo é spo gnü dopo metü ince sön sües maglietes. Loghi ái ince messü fá l logo di jogn da La Ila, che ince sorvësc spo pur na maglieta, y l logo dla musiga di jogn, ch'al é gnü fat la maglieta y spo ince la felpa. I á ince messü jí a fá n per de dessëgns söi mürs te ciamena de n per de mi cumpagns. Al é zwar n gran laur, ch'al é dër gran da fá, mo n iade ch'al é fat dál dër na gran sodisfaziun, deache ala fin él na cossa che i cumpagns aprezëia dër. Sodisfaziun ái particolarmënter albü canch'al gnê jënt a me damané schizzi pur tatuagi. Y chësc é na cossa ch'i aprezëii dër, suradüt sce cumpagns vëgn a me l damané, ch'ai se fida tan da orëi avëi dopo n mi dessëgn sö pur l corp, y chësc é na cossa che a me me sá dër bela. Canch'i dessëgni spo, dailò sái ch'i pó ester me instës, dailò me sënti dër me instës, ch'i mëssi nia me cruzié ch'i vais giudiché o valch, deache iö chë cossa feji gën, iö ti á desmostré ch'i sá da la fá, al é na cossa che iö feji gën y ch'i purdará sigü mai, deach'i ciari tres da l fá inant y da l miglioré vigni iade. L jadinadú de velocité ampezan Dino Gillarduzzi é sté bun, ala fin de süa ativité d'atlet, de mët man na vita nöia sciöche grafich. Cun so stüde se prol da purté energia frësca ince tla cultura ladina. Y chësc fô l'ultim argumënt pur incö, s'udun indô a Scenar de novëmber. M'à sempre interessà ra materies artistiches e soralduto ra grafica. Canche éi fenì ra cariera sportiva, m'éi iscrito a ra Università de Bolzan, ra facoltà de Design e Artes. Ió éi tacà canche see borson de 7, 8 ane, a śì co ra listes, l'é stà un śogo d'inprin, po de 18 ane l'é deventà el mè mestier. Purtropo l'é un sport che tol un saco de tempo e de energies par un grun de anes, quotidianamente, e po el dì che te lasces, sì, el no te lascia nuia, insoma, t'as da te inventà algo de outro. Par fortuna fosc a ruà da un sport duro come el patinagio e aé ra testa dura, anche de 30 ane, se và adora a se inventà algo. Ra tesi che éi fato, noutre, l'é stà una mostra śo par piaza. Una mostra śo par piaza, no t'as da decide tu de śì a ra vede, te passes de là e te ra ciates daante. Ra tesi che éi fato par me laureà a Bolzan l'é un tentativo, ciamonelo cuscì, de descedà fora danoo na fre ra identità ladina, ca inze ra nostra Val de Ampezo, tramite de ra infografiches. A mi m'à sempre piajù ra robes curtes, brevi, diretes. Una infografica l'é chesto, l'é una sintesi estrema de magare un grun de dates, de un argomento importante, vasto, sarà inze un disegno semplice. E chesto dimostra anche ra potenza e ra capacità de ra grafica de sintetizà e de trasmete con poche elemente un discorso tanto pì gran. Outre laore che me dà sodisfazion l'é anche ra rivista che impagino, Voci di Cortina. Un outro laoro che me dà sodisfazion l'é el laoro che fejo doi colpe a l'an par Una Montagna di Libri, l'à a che fei con autores de libre importantes a livello talian, ma anche internazionale. Un progeto che on in mente, non éi in mente, ma on in mente da un pei de anes, insieme a Diego Gaspari Bandion, sarà un progeto su video. L'idea r'ea chera de documentà ra vecia ciases ampezanes che ancora é, par creà una sorta de pizola memoria storica de chel che ancora avanza, parcé che es é purtropo sempre de manco.